220 টকা ঢালিছে, এইটো 120 টকা ঢালিছে। আপোনাক সুধিছে কিমান ঢালিছে, মই মই আপোনাৰ সামনে মই কোৱা নাই নেকি? মই শুনা নাই। কৈছো নে নাই, কওকচোন আপুনি। কৈছে, মই এইটো বেলেগ জানি পেলাই পিনে আপুনি এনেকা কৰিব নালাগে নহয়। মই একো মই আপোনাক পইচা দিছো নে নাই? একো কৰা নাই। আপুনি আগৰে এনেকা কৰিছে, মই দেখা পাইছো, চকুৰ আগত দেখা পাইছো। কিমান ভাই? ना बार किया ये काम? हाँ? হা? কেতিয়াৰ পৰা কৰিছে আপুনি এনেকা? আপুনি ক'বলৈ मैंने कहा था ना, 220 डालने को। तो आप 100 रुपया क्यों डाला? अभी डाल देगा, क्या हुआ? जानबूझ के किया ना ये तो। जानबूझ के आप बोला ही Ato ve ajo neli baji 4 abatlo, neli adak Vothatlangso a petrol pump along neli jangthu kethai dam, amat neliphan na scam ik detlo. Scam pusi pu nangkokpo, athe neli kapathai toy abangke 220 rupees. Alanglitum na thaipi abangke 120 vet. 100 abangke alanglitum neliphan na scam ik detlo, lalo jo. Amatsi neli abangke lam dak chikhalai lahe, nanglitum la video a footage along sitame nanglitum thekpon longpo, neli tuve ka record apot abangke. Alangli abang pulo tangte kaprek a adim pensi abang, angtan pensi kevang alangli. Ladak ilitum aphan nangkevi, nangkevi pu nangkoklo tema. Pini ato abangke neliphansi lason scam iklo mo. Aphong kaprek abangke, anut kaprek aphan ta scam tahai. Alanglitum, latum ke kaiketa sitame ilitum alam sitame arjulongbomlo. Diphu along sitame lason scam ikdetde, jangthu kethaidun pupo, alanglitum kethap nangji an apot abangke thapthedetpo, alanglitum lasonsi mane claim aredetde. Amatsi neli ta tuve abangke chinilo, amat neli abangke adak chikhalai damdunlo. Neliphan video delete non, delete non pu sita neliphan nangpu. Lason ta nangpu neliphan, video abang delete non, mane video abang upload ri nahok ta son son ri pu sitame neliphan lason ta nangpu. Sitame neli arjuje detlo abang ikjoi. Athema tuve abang pulo tangte adak Arleng sitame la-an ave. Neli along inut banghini atum dobon, asi na chibidun atum. Alanglitum aphan sitame neli choro parpiklo, alanglitum neli along na cherapdun apot. Neli ahin pen ning aklong pen alanglitum sam, alanglitum aphan sitame neli choro ikpiklo. Tuve la online si neli adak abang payment kakuri 220, nanglitum la screen along sitame nanglitum thekpon longpo, neli adak Vothatlangso petrol pump along neli online payment kakuri tekang and 220 rupees. Mek le blap amore nang ke scam hedi, neli la UPI pin ber nangkok hedi mati di, hala QR code along scan lo, amat neli abangke la UPI pin mane neli abang la kacheberlo, amat laso aphi si alangli abangke neliphan scam ik detlo jo. 120 rupees ana thappi, la-an akit prap jo. Neli aphrang inut do, halaphan abangke 100 rupees thaipilo. Neliphan abang nang arjulo. Neli no angdung, neli dung amatlo nangkarju. Ba ko-anlo nangpo pu, amat neli abangke 220 piyalo alangliphan, ne kethakdun, amat alangli abangke 120 vet nangthappi dun. Itum laso video abang nanglitum share iktha, anut kaprek sitame chini ikpo, mane kachelangdunji aphan hedi, lason iti alanglitum ke mane ili jongsi pine Arleng do-o, la bhir-o holok langte latum abangke iliphan hedi nang ke scam aphan bor-i-o latum. Alam abang la angtan pen kevang atum hedi, kaprek kaprek a Bihari atumsi lason vangpo, komani lason Bengali vangpo, lason iti jo la, alanglitum abangke na scam rong iti. A chance nangchu enpo, lason detlo jo. Lasi anuttin sitame kachere mek abangke nangso la jangthu kethai dam hedi. Athe kepho atum dopik pu ako aphrang sitame neli theklonglo lapu inglong pen hedi vanglo, halaso sarbura abang jangthu kethai ponlo. 200, 200 alo pilo, kethai pidun abangke 100 la laso ta. Neli so ta theklonglo, amat ma khai long pulo tangte ili kesung. Mate kopine problem lason pholok lang te ilitum abangke achar achar pensi dodun ra titi. Ilitum abang asiang atum chibidun haihe, adung dam haihe, kopilo sonlo pu lason alam arju haihe, bang a jis tame bang akhai atum, bang akhai lo pulo tangte hedi, latum ke chetup pegang, latum abang pulo tangte. Tuve neli ning sitame neli tame che-oilo, neli along sitame Arleng ave. Lalo jo. Achar pen lok neliphan sitame nangkelangdun. Lason son son jo. Kopi pulo jarlo, piyar he. Adak adung neli dung abang pensi kopilo sonlo pu nangkarju abangke ave. Halaphan abangke lam kopine abangke karju lason. Kopi pulo nang lason kethap nangji anam pen nangli thapthedet pu lason alam abangke alangphan abangke pu abang ave. Kecheng pen kedo la video footage abang nanglitum nang-iktha. 220 টকা ঢালিছে, এইটো 120 টকা ঢালিছে। আপোনাক সুধিছে কিমান ঢালিছে, মই এইটো মই আপোনাৰ সামনে মই কোৱা নাই নেকি? মই শুনা নাই। কৈছো নে নাই, কওকচোন আপুনি। কৈছে, মই এইটো বেলেগ জানি পেলাই পিনে আপুনি এনেকা কৰিব নালাগে নহয়। মই একো মই আপোনাক পইচা দিছো নে নাই? একো কৰা নাই। আপুনি আগৰে এনেকা কৰিছে, মই দেখা পাইছো, চকুৰ আগত দেখা পাইছো। কিমান ভাই? ना बार किया ये काम? हाँ? হা? কেতিয়াৰ পৰা কৰিছে আপুনি এনেকা? আপুনি ক'বলৈ मैंने कहा था ना, 220 डालने को, तो आप 100 रुपया क्यों डाला? अभी डाल देगा, क्या हुआ? जानबूझ के किया ना ये तो। जानबूझ के आप बोला ही 220 की 120 हमें सुना है, तो 120 रुपया हम दिया है। Neli jangthu thailo mati. 220 piyala he. Kaprek a gari along abangke thailo 100. Ke neli jongsi 220 thailo, 320 ni ni. Neli abang chinilo, lonta pupe neli ha abangsi dokoklo yo. Nanghangdun bon piyala he. Nanghang-un-e theklonglo bola ke claim lason. Kuni cha. Neli gari along lahelo jangthu na thai na chopap dun nanglo non helo. Kaita sonlo, ahoklo. Nanglitum ta lake chinipo mati dei. Oh, lalo. Hala so gari longlo, jangthu na thai na chopap dun lahe. বেছি কথা নকবি। Theng, theng nang ne. ভালকে তেল যেনেকা দিছে, পইচা যেনেকা দিছে, তেনেকা কৰিবি। আপুনি বেলেগৰ মানুহৰ লগত এনেকা কৰি থাকে। মই গম পাই আছো। গোটেইকেইটা গম পাই আছো। এই, কথা নকবি। কৈ দিছো কা। কি হৈছে কি মানে? তেল কমাই দি ঢালে সি। কিমান তেল দিছিলে? মই 220 টকা মই লাগে, মই কি এটি মই কৈছো তাক, মোৰ গাড়ীৰ লগত 220 টকা ঢালিবি। সি ঢালিছে, 100 টকা ঢালিছে। 120 টকা ঢালি। হা, 120 টকা, 100 টকা ক'ত গ'ল? Kali along tenong aphrang tane, mane, thekdun long, lor lahan hai, lason sila klem klem. তেল ভৰাব লাগে, ভৰাব লাগে, হা? ভৰাব লাগে। ভাই, লিখে ভাড়া ইয়ে সে। চাবি কেলা, নাক চাক ফুটাই দিম কেলা মই এতিয়া। কি বাল কৰিবি তই, হা? মানুহ কেলা এনেকে পাপ কৰে নেকি, হা? তেল ভৰা পইচা 120 টকা, 120 টকা ভালকে ভৰা। তই হিচাপত ভৰাব লাগে তেলটো। হিচাপ ভৰাই ল'বি, বুজিছ? মানুহ এনেকে পাপ কৰি নকৰিবি কেলা। Amonit aphansi pedolongle dei, ning lahan dei. তোৰ কেলা কেঞ্চেল কৰি আমি থাকিব নিদিম কেলা ইয়াত, বুজিছ? মানুহ এনেকে নকৰিবি কেলা। হ'ব, তই কালিৰ পৰা ইয়াত থাকিব নালাগে, তই তেল ঢালিব নালাগে। মানুহ বোলে কি কেলা পাপ কৰে, হা? তই হিচাপ নাই ভৰা দে। 200 টকা ভৰা, 200 টকা ভৰা, 300 টকা হ'লে 300 টকা ভৰা। আপোনাৰ কম কৰি কিয় ভৰা, হা? হা? বেছি কথা নকবি, কেলা। কৈ দিছো। কেতিয়াৰ পৰা কৰিছে আপুনি এনেকা? লোকৰ গাড়ীৰ লগত এনেকা তেল ভৰোৱা তই কেতিয়াৰ পৰা কৰিছে? কেতিয়াৰ পৰা কৰিছে? হা? এইটো গাড়ীটো। বৰ্তমান বেছি নকবি, কেলা। মাৰিব নালাগে, তে বেলেগ তেখেতক মানে মাৰিম। মইতো সদায় ডাইৰেক্ট কৈ দিছো দেই, তই ইয়াত থাকিব নালাগে আৰু, মই কৈ দিছো। ইয়াত ফুৰি ফুৰি বেলেগ। তই কালিৰ পৰা থাকিব নালাগে ইয়াত। তই আহো দে, কেলা। Lahe lo, gari ajangthu nang thai dong, chopa bang. ইয়াত থাকিব নালাগে, তই গুচি যা, কেলা, ইয়াৰ পৰা। আমি ভাল নে ভাল, আপোনাৰ লগত ভাল হৈ যাব। এতিয়া কৈ দে, তেল ঢালিব নে, নে পইচা দিব কওক? হা? তেল এইটো ঢাল কৈ আছে মানে 220 টকা ঢালিছে, এইটো 120 টকা ঢালিছে। আপুনি সুধিছে কিমান ঢালিছে? মই তো মই আপোনাৰ সামনে মই কোৱা নাই নেকি? তো মই শুনা নাই। কৈছো নে নাই? কওকচোন আপুনি। কৈছে, মই এইটো বেলেগ জানি পেলাই পিনে আপুনি এনেকা কৰিব নালাগে নহয়। মই একো মই আপোনাক পইচা দিছো নে নাই? একো কৰা নাই। আপুনি আগৰে এনেকা কৰিছে, মই দেখা পাইছো, চকুৰ আগত দেখা পাইছো। কিমান ভাই? চকুৰ আগত দেখা পাইছো। তেলটো ঢালি দিয়ক এতিয়া। তেল ভৰাই দিবি না, কেলা, মই আকৌ কিনিম, মানে নাক চাক ফুটাই দিম, মই ডাইৰেক্ট কৈ দিম কেলা।